मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। अज्ज अस मन की बात दे 96वें एपिसोड च कन्नै जुड़ा करने आं। मन की बात दा अगला एपिसोड ब'रै 2023 दा पैह्ला एपिसोड होग। तुसें लोकें जेह्ड़े संदेश भेजे, उं'दे च जंदे ब'रे 2022 दे बारे च गल्ल करने लेई बी बड़ी गुजारिश कन्नै आखेआ ऐ। अतीत दा अवलोकन ते म्हेशां असेंगी मजूदा समें ते भविक्ख दियें त्यारियें दी प्रेरणा दिंदा ऐ। 2022 च देसै दे लोकें दी समर्थ, उं'दा सैह्योग, उं'दा धैइया, उं'दी कामयाबी दा विस्तार इन्ना मता रेहा जे मन की बात च सभनें गी समेटना औखा होग। 2022 वाकई केईं मायनें च बड़ा गै प्रेरणा देने आह्ला रेहा, अद्भुत रेहा। इस ब'रै भारत ने अपनी अजादी दे 75 ब'रे पूरे कीते ते इस्सै ब'रै अमृतकाल दी शुरुआत होई। इस्सै ब'रै देसै ने नमीं रफ्तार फगड़ी। सभनें देशवासियें इक शा बधियै इक कम्म कीता। 2022 दी बक्ख-बक्ख कामयाबियें अज्ज पूरी दुनिया च भारत लेई इक टकोह्दी थाह्र बनाई ऐ। 2022 यानी भारत आसेआ दुनिया दी पंजमीं सभनें शा बड्डी अर्थव्यवस्था दा मकाम हासल करना। 2022 यानी भारत आसेआ 220 करोड़ वैक्सीन दा गैर-ममूली आंकड़ा पार करने दा रिकार्ड। 2022 यानी भारत आसेआ निर्यात दा 400 बिलियन डालर दा जादुई आंकड़ा पार करी जाना। 2022 यानी देसै दे जन-जन आसेआ आत्मनिर्भर भारत दे धैइये गी अपनाना, जीऐ दस्सना। 2022 यानी भारत दे पैह्ले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत दा सुआगत। 2022 यानी अंतरिक्ष, ड्रोन ते रक्षा खेतर च भारत दा परचम। 2022 यानी हर खेतर च भारत दा दमखम। खेढ दे मैदान च बी, भामें राष्ट्रमंडल खेढां होन जां साढ़ी महिला हाकी टीम दी जित्त, साढ़े युवाएं जबरदस्त समर्थ दस्सी। साथियो, इ'नें सभनें दे कन्नै गै ब'रा 2022 इक होर वजह करी म्हेशां चेता कीता जाग। एह् ऐ एक भारत श्रेष्ठ भारत दी भावना दा विस्तार। देसै दे लोकें एकता ते इकजुटता दा जश्न मनाने लेई बी केईं अनोखे आयोजन कीते। गुजरात दा माधवपुर मेला होऐ, जित्थें रुक्मणी ब्याह् ते भगवान कृष्ण हुंदे पूर्वोत्तर कन्नै सरबंधें दा जश्न मनाया जंदा ऐ, जां फ्ही काशी तमिल संगमम होऐ, इ'नें पर्वें च बी एकता दे केईं रंग नजरी आए। 2022 च देशवासियें इक होर अमर इतिहास लिखेआ ऐ। अगस्त दे म्हीने च चले दा हर घर तिरंगा अभियान भला कु'न भुल्ली सकदा ऐ? ओह् पल हे, हर देशवासी दे रौंगटे खड़े होई जंदे हे। आजादी दे 75 ब'रें दे इस अभियान च पूरा देश तिरंगामय होई गेआ। 6 करोड़ कोला मते लोकें ते तिरंगे दे कन्नै सेल्फियां बी भेजियां। आजादी दा एह् अमृत महोत्सव अजें अगले ब'रै बी इ'यां गै चलग। अमृतकाल दी नींह् गी होर पक्का करग। साथियो, इस ब'रै भारत गी जी-20 समूह दी अध्यक्षता दी जिम्मेदारी बी मिली ऐ। में पिछली बारी इस पर विस्तार कन्नै चर्चा बी कीती ही। ब'रै 2023 च असें जी-20 दे जोश गी नमीं उंचाई पर लेइयै जाना ऐ। इस आयोजन गी इक जन आंदोलन बनाना ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज दुनिया भरै च धूमधाम कन्नै क्रिसमस दा ध्यार बी मनाया जा करदा ऐ। एह् यीशु मसीह हुंदे जीवन, उं'दी शिक्षाएं गी चेता करने दा ध्याड़ा ऐ। में तुसें सभनें गी क्रिसमस दियां मतियां-मतियां शुभकामनां दिन्नां। साथियो, अज्ज साढ़े सभनें दे श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी हुंदा जन्मदिन बी ऐ। ओह् इक महान राजनेता हे, जि'नें देसै गी गैर-ममूली नेतृत्व दित्ता। हर भारतवासी दे दिलै च उं'दे लेई इक खास थाह्र ऐ। मिगी कोलकाता थमां आस्था जी हुंदी इक चिट्ठी मिली ऐ। इस चिट्ठी च उ'नें हाल दी अपनी दिल्ली यात्रा दा जिकर कीता ऐ। ओह् लिखदियां न जे इस दरान उ'नें पीएम म्यूजियम दिक्खने लेई समें कड्ढेआ। इस अजैब घरै च उ'नेंगी अटल जी हुंदी गैलरी बड़ी पसंद आई। अटल जी हुंदे कन्नै उत्थै खिच्ची गेदी तस्वीर ते उं'दे लेई यादगार बनी गेई ऐ। अटल जी हुंदी गैलरी च अस देसै लेई उं'दे बड़मुल्ले योगदान दी झलक दिक्खी सकने आं। ढांचागत विकास होऐ, शिक्षा जां फ्ही विदेश नीति, उ'नें भारत गी हर खेतर च नमीं उचाइयें पर लेई जाने दा कम्म कीता। में इक बारी फ्ही अटल जी होरें गी दिलै कन्नै नमन करनां। साथियो, कल 26 दिसंबर गी वीर बाल दिवस ऐ ते मिगी इस मौके उप्पर दिल्ली च साहिबजादा जोरावर सिंह जी ते साहिबजादा फतेह सिंह जी हुंदी शहादत गी समर्पित इक कार्यक्रम च शामल होने दा सौभाग्य मिलोग। मुल्ख साहिबजादें ते माता गुजरी हुंदे बलिदान गी म्हेशा चेता रक्खोग। मेरे प्यारे देशवासियो, साढ़े इत्थै आखेआ जंदा ऐ, "सत्यम किम प्रमाणम, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम", यानी सच्च गी सबूत दी लोड़ नेईं होंदी, जेह्ड़ा प्रत्यक्ष ऐ उसी बी सबूत दी लोड़ नेईं होंदी। पर गल्ल जिसलै आधुनिक मैडिकल साईंस दी होऐ तां ओह्दे च सभनें शा म्हत्तवपूर्ण होंदा ऐ प्रमाण, सबूत। सदियें थमां भारती जीवन दा हिस्सा रेह् दे योग ते आयुर्वेद जनेह् साढ़े शास्त्रें दे सामनै सबूतें पर आधारित शोध दी कमी म्हेशां-म्हेशां इक चुनौती रेही ऐ। नतीजे लभदे न, पर सबूत नेईं होंदे न। पर मिगी खुशी ऐ जे सबूतें पर आधारित दुआइयें दे युग च हून योग ते आयुर्वेद आधुनिक युग दी जांच ते कसौटियें पर बी खरे उतरा करदे न। तुसें सभनें मुंबई दे टाटा मेमोरियल सेंटर दे बारे च पक्क गै सुने दा होग। इस संस्थान ने शोध, नमियें काढें ते कैंसर दिक्खभाल च बड़ा नांऽ कमाया ऐ। इस सेंटर पासेआ कीते गेदे इक गैहन शोध च सामने आया ऐ जे ब्रेस्ट कैंसर दे मरीजें लेई योग बड़ा मता असरकारी ऐ। टाटा मेमोरियल सेंटर ने अपने शोध दे नतीजें गी अमरीका च होई दी बड़ी गै प्रतिष्ठित ब्रेस्ट कैंसर कांफ्रेंस च पेश कीता ऐ। इʼनें नतीजें दुनिया दे बड्डे-बड्डे माहिरें दा ध्यान अपनी बक्खी खिच्चेआ ऐ, की जे टाटा मेमोरियल सेंटर ने सबूतें दे कन्नै दस्सेआ ऐ जे किʼयां मरीजें गी योग कन्नै लाह् होआ ऐ। इस सेंटर दे शोध दे मताबक योग दे नियमित अभ्यास कन्नै ब्रेस्ट कैंसर दे मरीजें दी बमारी दे फ्ही उभरने ते मौत दे खतरे च 15 फीसद तक्कर दी कमी आई ऐ। भारती पारंपरिक चिकित्सा च एह् पैह्ली मिसाल ऐ जिसी पच्छमी तौर-तरीकें आह्ले सख्त मानकें उप्पर परखेआ गेआ ऐ। कन्नै गै एह् पैह्ली स्टडी ऐ जेह्दे च ब्रेस्ट कैंसर करी प्रभावत महिलाएं च योग कन्नै जीन जीने दे म्यार दे बेह्तर होने दा पता लग्गा ऐ। एह्दे लम्मी अवधि आह्ले फायदे बी सामने आए न। टाटा मेमोरियल सेंटर ने अपनी स्टडी दे नतीजें गी पेरिस च होए दे European Society of Medical Oncology च उस सम्मेलन च पेश कीता ऐ। साथियो, अज्जै दे युग च भारती चिकित्सा पद्धतियां जिन्नी मती सबूतें पर आधारित होङन, उन्नी गै पूरी दुनिया च उंʼदी स्वीकार्यता बधोग। इस्सै सोच दे कन्नै दिल्ली दे एम्स च बी इक कोशिश कीती जा करदी ऐ। इत्थें साढ़ी पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियें गी प्रमाणित करने लेई 6 बʼरे पैह्ले Centre for Integrative Medicine and Research दी स्थापना कीती गेई। एह्दे च भलेआं अज्जै-कल्लै दियें तकनीकें ते शोध सरबंधी तौर-तरीकें दा इस्तेमाल कीता जंदा ऐ। एह् केंदर पैह्लें गै प्रतिश्ठित अंतर्राश्ट्री पत्रिकाएं च 20 पेपर प्रकाशत करी चुके दा ऐ। अमेरिकन कॉलेज ऑफ कार्डियोलॉजी दी पत्रिका च प्रकाशत इक पेपर च सिनकपी कन्नै पीड़ित मरीजें गी योग कन्नै होने आह्ले लाह् दे बारे च दस्सेआ गेआ ऐ। इस्सै चाल्ली न्यूरोलॉजी जर्नल दे पेपर च माइग्रेन च योग दे फायदें दे बारे च दस्सेआ गेआ ऐ। इंʼदे अलावा केईं होर बमारियें च बी योग दे फायदें गी लेइयै स्टडी कीती जा करदी ऐ, जिʼयां दिलै दी बमारी, डिप्रैशन, नींदर सरबंधी विकार ते गर्भ अवस्था दे दरान महिलाएं गी होने आह्ली समस्या। साथियो, किश दिन पैह्लें गै में वर्ल्ड आयुर्वेदा कांग्रेस लेई गोवा च हा। एह्दे च 40 कोला मते मुल्खें दे डेलीगेट शामल होए ते इत्थै 550 कोला मते साइंसी पेपर पेश कीते गे। भारत सनें दुनिया भरै दी करीब 215 कंपनियें इत्थै नमैश च अपने उत्पादें गी प्रदर्शित कीता। चʼऊं दिनें तक्कर चले दे इस एक्सपो च 1 लक्ख कोला बी मते लोकें आयुर्वेद कन्नै जुड़े दे अपने तजर्बें दा नंद लैता। आयुर्वेद कांग्रेस च बी में दुनिया भरै थमां आए दे माहिरें दे सामनै सबूतें पर आधारत शोध दी गुजारिश गी दोहराया। जिस चाल्ली कोरोना वैश्विक महामारी दे इस समें च योग ते आयुर्वेद दी शक्ति गी अस सब्भै दिक्खा करने आं, ओह्दे च इंʼदे कन्नै जुड़े दा सबूतें पर आधारत शोध बड़ा गै म्हत्तवपूर्ण साबत होग। मेरी तुसें गी बी विनती ऐ जे योग, आयुर्वेद ते साढ़ी पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियें कन्नै जुड़े दे नेह् जतनें दे बारे च जेकर तुंʼदे कोल कोई जानकारी होऐ तां उʼनेंगी सोशल मीडिया पर पक्क गै सांझा करो। मेरे प्यारे देशवासियो, पिछले किश बʼरें च असें सेह्त दे खेतर कन्नै जुड़ी दी केईं बड्डी चुनौतियें पर जित्त हासल कीती ऐ। एह्दा पूरा श्रेय साढ़े चिकित्सा माहिरें, वैज्ञानिकें ते देशवासियें दी इच्छेआ शक्ति गी जंदा ऐ। असें भारत थमां चेचक, पोलियो ते गिनी वार्म जनेही बमारियें गी खत्म करियै दस्सेआ ऐ। अज्ज मन की बात दे श्रोताएं गी में इक होर चुनौती दे बारे च दस्सना चाह्न्नां, जेह्ड़ी हून खत्म होने दी कगार पर ऐ। एह् चुनौती, एह् बमारी ऐ कालाजार। इस बमारी दा परजीवी सैंड फ्लाई यानी बालू मक्खी दे पुड़ने करी फैलदा ऐ। जिसलै कुसै गी कालाजार होंदा ऐ तां उसी म्हीनें तोड़ी बुखार रौंह्दा ऐ, खून दी कमी होई जंदी ऐ, शरीर कमजोर पेई जंदा ऐ ते वजन बी घटी जंदा ऐ। एह् बमारी बच्चें थमां लेइयै बड्डें तगर कुसै गी बी होई सकदी ऐ। पर सभनें दे जतनें कन्नै कालाजार नांऽ दी एह् बमारी हून तेजी कन्नै खत्म होंदी जा करदी ऐ। किश समें पैह्लें तगर कालाजार दा प्रकोप चʼऊं राज्यें दे 50 कोला मते जिʼलें च फैले दा हा, पर हून एह् बमारी बिहार ते झारखंड दे चʼऊं जिʼलें तगर गै सिमटियै रेही गेई ऐ। मिगी विश्वास ऐ, बिहार झारखंड दे लोकें दी समर्थ, उंʼदी जागरूकता इʼनें चार जिʼलें थमां बी कालाजार गी खत्म करने च सरकार दे जतनें गी मदाद करोग। कालाजार करी प्रभावत इलाकें दे लोकें थमां बी मेरी गुजारिश ऐ जे ओह् दʼऊं गल्लें दा पक्क गै ध्यान रक्खन। इक ऐ सैंड फ्लाई या बालू मक्खी पर नियंत्रण ते दूआ तौले शा तौले इस रोग दी पंछान ते पूरा इलाज। कालाजार दा इलाज सौखा ऐ। एह्दे आस्तै कम्म औने आह्ली दोआइयां बी बड़ियां असरदार होंदियां न। बस तुसें सौह्गे रौह्ना ऐ। बुखार होऐ तां लापरवाही नेईं बरतो ते बालू मक्खी गी खत्म करने आह्ली दोआइयें दा छिड़काव बी करदे रʼवो। बिंद सोचो, साढ़ा मुल्ख जिसलै कालाजार थमां बी मुक्त होई जाग तां एह् असें सभनें लेई किन्नी खुशी दी गल्ल होग। सबका प्रयास दी इस्सै भावना कन्नै अस भारत गी 2025 तगर टीबी मुक्त करने लेई बी कम्म करा करने आं। तुसें दिक्खेआ होग, पिछले दिनें जिसलै टीबी मुक्त भारत अभियान शुरू होआ तां ज्हारां बद्धे लोक टीबी मरीजें दी मदाद लेई अग्गें आए। एह् लोक निक्षय मित्र बनियै टीबी दे मरीजें दी दिक्खभाल करै करदे न, उंʼदी आर्थिक मदाद करै करदे न। जनसेवा ते जनभागीदारी दी इʼयै शक्ति हर औखे लक्ष्य गी हासल करियै गै दसदी ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, साढ़ी परंपरा ते संस्कृति दा मां गंगा कन्नै अनत्रुट रिश्ता ऐ। गंगा जल साढ़ी जीवन धारा दा अनत्रुट हिस्सा रेहा ऐ ते साढ़े शास्त्रें च बी आखेआ गेआ ऐ, "नमामि गंगे तव पाद पंकजम्, सुर असुरैः वंदित दिव्य रूपम्, भुक्तिम् च मुक्तिम् च ददासि नित्यम्, भाव अनुसारेण सदा नराणाम्।" यानी, हे मां गंगा, तुस अपने भक्तें गी उंʼदी भावना दे मुजब संसारिक सुख, नंद ते मोक्ष प्रदान करदियां ओ। सब्भै तुंʼदे पवित्तर चरणें दा बंदन करदे न। में बी तुंʼदे पवित्तर चरणें च अपना प्रणाम अर्पित करना। ऐसे च सदियें थमां कल-कल बगदी मां गंगा गी साफ रक्खना साढ़ी सभनें दी बड़ी बड्डी जिम्मेदारी ऐ। इस्सै मकसद दे कन्नै 8 बʼरे पैह्लें असें नमामि गंगे अभियान दी शुरुआत कीती ही। असें सभनें लेई एह् मान्नै आह्ली गल्ल ऐ जे भारत दी इस पैह्ल गी अज्ज दुनिया भर दी सराहना हासल होआ करदी ऐ। संयुक्त राष्ट्र ने नमामि गंगे मिशन गी इकोसिस्टम गी परतियै ब्हाल करने आह्ली दुनिया दी 10 अव्वल पैह्लकदमियें च शामल कीता ऐ। एह् होर बी खुशी दी गल्ल ऐ जे पूरी दुनिया दी 160 नेही पैह्लकदमियें च नमामि गंगे गी एह् सम्मान मिलेआ ऐ। साथियो, नमामि गंगे अभियान दी सभनें शा बड्डी ऊर्जा लोकें दी लगातार शमूलियत ऐ। नमामि गंगे अभियान च गंगा प्रहरियें ते गंगा दूतें दी बी बड्डी भूमिका ऐ। ओह् दरख्त लाने, घाटें दी सफाई, गंगा आरती, नुक्कड़ नाटक, पेंटिंग ते कविताएं दे राहें जागरूकता फैलाने च जुटे दे न। इस अभियान कन्नै जैविक बन्न-सबन्नता च बी बड़ा सुधार दिक्खेआ जा करदा ऐ। हिल्सा मच्छी, गंगा डॉल्फिन ते कछुएं दी बक्ख-बक्ख प्रजातियें दी गिनतरी च बड़ा बाद्धा होआ ऐ। गंगा दा इकोसिस्टम साफ होने कन्नै आजीविका दे होर मौके बी बधा करदे न। इत्थै में जलज आजीविका मॉडल दी चर्चा करना चाह्ङ, जेह्ड़ा जैविक बन्न-सबन्नता गी ध्याना च रक्खियै त्यार कीता गेआ ऐ। इस सैलसफा आधारत बोट सफारियें गी 26 थाह्रें पर शुरू कीता गेआ ऐ। जाहिर ऐ, नमामि गंगे मिशन दा विस्तार, ओह्दा दायरा नदी दी सफाई कन्नै केईं गुणा मता बधेआ ऐ। एह् जित्थै साढ़ी इच्छेआ शक्ति ते अनथक जतनें दा इक परतक्ख सबूत ऐ, उत्थै एह् पर्यावरण संरक्षण दी दिशा च दुनिया गी बी इक नमीं बत्त दस्सने आह्ला ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, जिसलै साढ़ी संकल्प शक्ति मजबूत होऐ, तां बड्डी कोला बड्डी चुनौती बी सौखी होई जंदी ऐ। एह्दी मिसाल पेश कीती ऐ सिक्किम दे थेगू ग्रां दे संगे शेरपा जी होरें। एह् पिछले 14 बʼरें थमां 12,000 फुट थमां बी मते दी उंचाई पर पर्यावरण संरक्षण दे कम्मै च जुटे दे न। संगे जी होरें सांस्कृतिक ते पौराणिक म्हत्तव आह्ली सोमगो झील गी साफ रक्खने दा बीड़ा चुक्की लैता। अपने अनथक जतनें कन्नै उʼनें इस ग्लेशियर झील दा रंग-रूप गै बदली सुट्टेआ ऐ। बʼरै 2008 च संगे शेरपा जी होरें जिसलै स्वच्छता दा एह् अभियान शुरू कीता हा, उसलै उʼनेंगी केईं मुश्कलें दा सामना करना पेआ। पर दिखदे गै दिखदे उंʼदे इस नेक कम्मै च युवाएं ते ग्रामीणें दे कन्नो-कन्नी पंचैत दा बी पूरा-पूरा सैह्‌योग मिलन लगी पेआ। अज्ज तुस जेकर सोमगो झील गी दिक्खन जाह्गे, तां उत्थै चबक्खै तुसेंगी बड्डे-बड्डे कूड़ेदान मिलङन। हून इत्थै जमा होए दे कूड़े-कचरे गी परतियै इस्तेमाल जोग बनाने आस्तै भेजेआ जंदा ऐ। इत्थै औने आह्‌ले सैलानियें गी कपड़े कन्नै बने दे कूड़ेदान बी दित्ते जंदे न, तां जे कूड़ा-कचरा इद्धर-उद्धर नेईं सुट्टन। हून बड़ी साफ-सुथरी होई गेदी इस झील गी दिक्खने लेई हर बʼरै करीब 5 लक्ख सैलानी इत्थै पुजदे न। सोमगो झील दे संरक्षण दी इस अनोखी कोशश लेई संगे शेरपा जी होरें गी केईं संस्थाएं सम्मानत बी कीता ऐ। नेही गै कोशशें दी बदौलत अज्ज सिक्किम दी गिनतरी भारत दे सभनें शा साफ-सुथरे राज्यें च होंदी ऐ। में संगे शेरपा जी ते उंʼदे साथियें दे कन्नै-कन्नै मुल्ख भरै च पर्यावरण संरक्षण दे नेक जतन च जुटे दे लोकें दी बी दिलै कन्नै सराह्‌ना करनां। साथियो, मिगी खुशी ऐ जे स्वच्छ भारत मिशन अज्ज हर भारती दे मनै च रची-पची गेदा ऐ। बʼरे 2014 च इस जन-अंदोलन दे शुरू होने दे कन्नै गै इसी नमीं उंचाइयें पर लेई जाने आस्तै लोकें केईं अनोखे जतन कीते न ते एह् जतन छड़े समाज दे अंदर गै नेईं, सगुआं सरकार दे अंदर बी होआ करदे न। लगातार इʼनें जतनें दा नतीजा एह् ऐ, कूड़ा-कचरा हटने दे कारण, गैर-जरूरी सम्यान हटने दे कारण दफ्तरें च बड़ी जगह खुʼल्ली जंदी ऐ, नमीं थाह्‌र मिली जंदी ऐ। पैह्‌लें जगह दी कमी च दूर-दूर कराए पर दफ्तर रक्खने पौंदे हे। इʼनें दिनें एह् साफ-सफाई दे कारण इन्नी जगह मिला करदी ऐ जे हून इक्कै थाह्‌रै पर सब्भै दफ्तर बैठा करदे न। पिछले दिनें सूचना ते प्रसारण मंत्रालय ने बी मुंबई च, अहमदाबाद च, कोलकाता च, शिलांग च, केईं शैह्‌रें च अपने दफ्तरें च बड़ी मती कोशश कीती ते ओह्‌दे करी अज्ज उʼनेंगी दʼऊं-दʼऊं, त्रै-त्रै मंजलां पूरी चाल्ली कन्नै नमें सिरेआ कम्म आई सकै, ऐसी उपलब्ध होई गेई ऐ। एह् अपने आपै च स्वच्छता दे कारण साढ़े संसाधनें दा उचित इस्तेमाल दा उत्तम अनुभव आवा करदा ऐ। समाज च बी, ग्रां-ग्रां, शैह्‌र-शैह्‌र च बी, उस्सै चाल्ली कन्नै दफ्तरें च बी, एह् अभियान देसै लेई बी हर चाल्ली कन्नै फायदेमंद साबत होआ करदा ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, साढ़े देसै च अपनी कला-संस्कृति गी लेइयै इक नमीं जागरूकता आवा करदी ऐ, इक नमीं चेतना जागृत होआ करदी ऐ। मन की बात च अस अक्सर ऐसी मिसालें दी चर्चा बी करने आं। जिʼयां कला, साहित्य ते संस्कृति समाज दी सामूहिक पूंजी होंदे न, उʼआं गै इʼनेंगी अग्गै बधाने दी जिम्मेदारी बी पूरे समाज दी होंदी ऐ। ऐसी गै इक कामयाब कोशश लक्षद्वीप च होआ करदी ऐ। इत्थें कल्पेनी टापू पर इक क्लब ऐ, कुमेल ब्रदर्स चैलेंजर्स क्लब। एह् क्लब युवाएं गी मकामी संस्कृति ते पारंपरिक कलाएं दे संरक्षण लेई प्रेरित करदा ऐ। इत्थै युवाएं गी लोकल आर्ट कोलकली, परिचाकली, किलिपापट्ट ते पारंपरिक गाने दी सिखलाई दित्ती जंदी ऐ। यानी परानी विरासत नमीं पीढ़ी दे हत्थें च सुरक्षित होआ करदी ऐ, अग्गै बधा करदी ऐ। ते साथियो, मिगी खुशी ऐ, इस चाल्ली दे जतन देसै च गै नेईं, विदेश च बी होआ करदे न। हाल च गै दुबई थमां खबर आई जे उत्थै दे कलारी क्लब ने Guinness Book of World Records च नांऽ दर्ज कीता ऐ। कोई बी सोची सकदा ऐ जे दुबई दे क्लब ने रिकार्ड बनाया तां एह्दे च भारत कन्नै केह् संबंध? दरअसल एह् रिकार्ड भारत दी प्राचीन मार्शल आर्ट कलारीपयट्टू कन्नै जुड़े दा ऐ। एह् रिकार्ड किट्ठे सभनें शा मते लोकें आसेआ कलारी दे प्रदर्शन दा ऐ। कलारी क्लब दुबई ने दुबई पुलस कन्नै मिलियै एह् योजना बनाई ते संयुक्त अरब अमीरात दे राश्ट्री ध्याड़े पर प्रदर्शित कीता। इस आयोजन च 4 बʼरें दे बच्चें थमां लेइयै 60 बʼरें तक्कर दे लोकें कलारी दी अपनी समर्थ दा बेह्‌तरीन प्रदर्शन कीता। बक्ख-बक्ख पीढ़ियां किʼयां इक प्राचीन परंपरा गी अग्गै बधा करदियां न, पूरे मनोयोग कन्नै बधा करदियां न, एह् ओह्दी अनोखी मिसाल ऐ। साथियो, मन की बात दे श्रोताएं गी में कर्नाटक दे गडक जिले च रौह्ने आह्ले क्वेमश्री जी हुंदे बारे च बी दस्सना चाह्न्नां। क्वेमश्री दक्खन च कर्नाटक दी कला-संस्कृति गी परतियै जींदा करने दे मिशन च पिछले 25 बʼरें थमां लगातार लग्गे दे न। तुस कल्पना करी सकदे ओ जे उंʼदी तपस्या किन्नी बड्डी ऐ। पैह्लें तां ओह् होटल मैनेजमेंट दे पेशे कन्नै जुड़े दे हे, पर अपनी संस्कृति ते परंपरा गी लेइयै उंʼदा लगाव इन्ना गैह्रा हा जे उʼनें इसी अपना मिशन बनाई लैता। उʼनें कला चेतना दे नांऽ कन्नै इक मंच बनाया। एह् मंच अज्ज कर्नाटक दे ते देश-विदेश दे कलाकारें दे केईं कार्यक्रम आयोजित करदा ऐ। एह्दे च मकामी कला ते संस्कृति गी बढ़ावा देने लेई केईं इनोवेटिव कम्म बी होंदे न। साथियो, अपनी कला, संस्कृति दे प्रति देशवासियें दा एह् उत्साह अपनी विरासत पर गर्व दी भावना दा गै प्रदर्शन ऐ। साढ़े देसै च ते हर कोने च नेह् किन्ने गै रंग बिखरे दे न। असेंगी बी उʼनेंगी सजाने, संवारने ते संरक्षित करने लेई लगातार कम्म करना लोड़चदा। मेरे प्यारे देशवासियो, मुल्खै दे नेकां इलाकें च बांस कन्नै नेकां खूबसूरत ते फायदेमंद चीजां बनाइयां जंदियां न। खास तौर उप्पर आदिवासी इलाकें च बांस दे कुशल कारीगर, कुशल कलाकार न। जिसलै थमां मुल्ख ने बांस कन्नै जुड़े दे अंग्रेजें दे जमाने दे कनूनें गी बदलेआ ऐ, एह्दा इक बड्डा बाजार त्यार होई गेआ ऐ। महाराष्ट्र दे पालघर जनेह् इलाकें च बी आदिवासी समाज दे लोक बांस कन्नै केईं खूबसूरत उत्पाद बनांदे न। बांस कन्नै बनने आह्ले बक्से, कुर्सी, चाह्दानी, टोकरियां ते ट्रे जनेहियां चीजां बड़ियां लोकप्रिय होआ करदियां न। इʼयै नेईं, एह् लोक बांस दे घाऽ कन्नै खूबसूरत टल्ले ते सजावट दियां चीजां बी बनांदे न। एह्दे कन्नै आदिवासी महिलाएं गी रोजगार बी मिला करदा ऐ ते उंʼदे हुनर गी पंछान बी थ्होआ करदी ऐ। साथियो, कर्नाटक दे इक दंपति सपारी दे रेशे कन्नै बने दे केईं अनोखे उत्पाद अंतर्राश्ट्री बजार तोड़ी पजा करदे न। कर्नाटक च शिवमोगा दे एह् दंपति न श्रीमान सुरेश ते उंʼदी घरैआह्ली श्रीमती मैथिली। एह् लोक सपारी दे रेशे कन्नै ट्रे, प्लेट ते हैंडबैग थमां लेइयै केईं सजावटी चीजां बना करदे न। इस्सै रेशे कन्नै बनी दियां चप्पलां बी अज्ज बड़ी पसंद कीतियां जा करदियां न। उंʼदे उत्पाद अज्ज लंदन ते यूरोप दे दूए बजारें तक्कर च बिका करदे न। इʼयै ते साढ़े कुदरती संसाधनें ते पारंपरिक हुनर दी खासियत ऐ, जेह्ड़ी सभनें गी पसंद आवा करदी ऐ। भारत दे इस पारंपरिक ज्ञान च दुनिया टिकाऊ भविक्ख दे रस्ते दिक्खै करदी ऐ। असेंगी आपूं बी इस दिशा च मते कोला मते जागरूक होने दी लोड़ ऐ। अस आपूं बी ऐसे स्वदेशी ते मुकामी उत्पादें दा इस्तेमाल करचै ते दूएं गी बी एह् तोह्फे च देचै। एह्दे कन्नै साढ़ी पंछान बी मजबूत होग, मकामी अर्थव्यवस्था बी मजबूत होग ते खरी मती गिनतरी च लोकें दा भविक्ख बी उज्जवल होग। मेरे प्यारे देशवासियो, हून अस बल्लें-बल्लें मन की बात दे 100में एपिसोड दी ऐतिहासिक पड़ां बक्खी बधा करने आं। मिगी केईं देशवासियें दियां चिट्ठियां मिलियां न, जिंʼदे च उʼनें 100में एपिसोड दे बारे च बड़ी जिज्ञासा प्रगट कीती ऐ। 100में एपिसोड च अस केह् गल्ल करचै, उसी किʼयां खास बनाचै, एह्दे लेई तुस मिगी अपने सुझाऽ भेजगे तां मिगी बड़ा शैल लग्गग। अगली बारी अस बʼरे 2023 च मिलगे। में तुसें सभनें गी बʼरे 2023 दियां शुभकामनां दिन्ना। एह् बʼरा बी देसै लेई खास रʼवै, देश नमीं उचाइयें गी छूंह्दा रʼवै। असें मिलियै संकल्प बी लैना ऐ, साकार बी करना ऐ। इस बेल्लै बड़े सारे लोक छुट्टियें दे मूड च बी हैन। तुस पर्वें दा, इʼनें मौकें दा बड़ा नंद लैओ, पर बिंद सतर्क बी रʼवो। तुस बी दिक्खा करदे ओ जे दुनिया दे केईं मुल्खें च कोरोना बधै करदा ऐ। इस करियै असें मास्क ते हत्थ धोने जनेही सावधानियें दा होर मता ध्यान रक्खना ऐ। अस सावधान रौह्गे तां सुरक्षित बी रौह्गे ते साढ़ी खुशी च कोई रुकावट बी नेईं पौग। एह्दे कन्नै तुसें सभनें गी इक बारी फ्ही मतियां-मतियां शुभकामनां, मता-मता धन्नवाद। नमस्कार।